Kheun PTP 1, PTP 2 sampai PTP 3. Na teuingat ureueng droeneuh? Nyan meunyoe di seluruh Aceh nyan, nyan jeuet keu aset nanggroe nyan. Nyan hak bansa Aceh nyan tabagi mandum nyan. Kon bagi bulueng ya, lagèe ureueng tabagi kaca, pasoe lampang ya, peuplueng rumoh kon. Kon lagèe nyan cara jih. Nyan dalam bentuk sertifikat negara diberikan kepada warga negara sebagai modal dasar. Nyan ka lheueh dipeujak lé nanggroe-nanggroe maju, peu keuh Inggréh, Perancis, Belanda. Pakon awak nyan maju? Nyan nyoe keuneuk tameurunoe. Dan di dalam khasanah Islam, nyan hana bertentangan. Nyan geukheun harta rampasan perang, supaya ureueng droeneuh leubeh, nyang lôn peugah nyoe supaya droeneuh yakin dan percaya, neubaca surat An-Nur ayat 50. Ci neubaca. Bèk lôn peugah. Lôn sengaja ureueng droeneuh nyang tem baca Quran, maka hana lôn kheun. Kan nyoe lôn kheun tapi lôn peurunoe mangat that, teurimong bèrèh saja lagèe. Nyoe kan lheueh tapeugah, mamandum hai meudaji, hai tanyoe meunyoe daya kuliah. Jameun kan paih tabayeue kon bak tulông hai bayeue nyoe kon. Oke, nyan bèk tapeugah nyan. Lôn lheueh baca surat nyan hana lôn kheun arti mamandum supaya ureueng droeneuh neubuka HP nyang kana Muslim Pro. Peue kheun nyan aplikasi jih, neu-download aplikasi Muslim Pro, neuklik inan bak surat An-Nur peue arti jih. Peutrang keu peurintah Allah bak Muhammad untuk geubagi harta rampasan prang. Peue beutôi han ata lôn peugah nyoe? Peue lôn karang-karang? Nyang lôn peugah nyoe huköm Islam mandum. Cuma dipraktek lé awak-awak Eropa. Sabab kafé di Eropa nyan cukup adé dipeujak buet. Jih kafé tapi atoran Islam ijak sampai ureueng tuha nyan dilayani, ayah lôn meuninggai di Norway. Kan? Habéh umu geujok péng. Di geutanyoe habéh umu teudong utang. Di Aceh nyan. Tapeugah lé Islam. Padahai Islam nyang kai peugah kapal Islam lé sipa-i nyan. Jadi oke, nyan BUMN kan cukup jai. Oleh nan eu nyan di daerah Pantai Barat. Keunan nan dekat Socfindo. Nyang wartu 57.000 kilo, peukheun hektar. Kai cok dari jameun Belanda awai sampai ngon uroe nyoe hana soe peuteupat. Ngai peugah gubunur, bupati pih peugah. Mayan masa kasa. Nah, hana peuteupat ata nyan. Nyan pajak ho Jakarta ikirém. Inan idua ya cok asoe saja nyan ka pas sawét dua. Padum nyan ata si Prabowo 250.000 kilometer, peukheun hektar. Nyang atai pula peukheun pinus untuk kebutuhan KKA kana. Pabrik kertas. Nyan pih hana icabut. Gubunur nyan mamandum nyan lamiet Jawa. Hana iteupeue sapeue nyan tem balon. Ilôn lôn teupeue mandum nyan asoe bumoe Aceh nyan. Sabab asoe bumoe Aceh nyan na di Leiden University ngon di London, di Belanda leungkap nyan. Hana payah jak woe Aceh lôn, ngon satelit jeuet lôn kalon nyan. Peue-peue mantong di laôt putra, inoe putra, hana peureulèe lôn peugah bak ureueng droen. Kadang na Jawa sungkup idông jih, jih ka jarang riyat dan nyang ba majikan jih kan. Karena Jawa nyan kan sungkup jih, nyan kalon muka, muka sungkup. Nyan ijak nyang ujeuen payah tatari, pakon? Sabab idong jih kon mancong, kon mancong uyu baju watèe mancong watèe itu jih, itu mang iya na idong. Keunoe ka jawab, ka jawab keunoe. Itu mang iya na idong ke. Nampak aku tak? Cikim le tiga, biar teriu that. Aduh, aduh, memang ada game kau tu. Ba ada pegang serius that dan kau agam hai di ngau ledum. Nampak memang serius kan betul nak pegang hai di ngau. Pada pegang berlucu-lucu baju nah. Jadi mamandum, mamandum harta benda, termasuk nyang uroe nyoe, bak idua kantu nyoe jih mandum-mandum nyan. Meunyoe memang mantong jeuet tagunakan, tagunakan. Meunyoe hana, nyan istilah jih tapeugét keu hai nyang positif. Nyan kan peureulèe nyan ringai keu nasionalisme nyan. Peureulèe tabentuk saboh kementerian malah. Untuk peuteupat dan di bawah keputusan ulama geutanyoe, bèk meulanggar ngon huköm Islam. Jadi, meuteuma'ah takab lôn peugah uroe nyoe. Beudoh geutanyoe, uroe nyoe ya usi pai, kurban ureueng. Watèe ta usi pai, kan tinggai aneuk yatim ngon inong teuh. Janda prang. Janda prang ngon aneuk yatim. Meunyoe tanyoe hana tapeugét, ata lôn peugah nyoe nyang kheun harta nanggroe tapeurai, harta rampasan dan harta mamandum nyang tapeurai keu nasionalisme, nationalization ikheun, sorry. Nationalization, nyan bahaya. Sabab uroe nyoe rata libeung ka na po, rata gunong ka na po. Ulôn peue awak-awak GAM nyang meunyeurah nyang ka icok keu lapah sayue bubiri raya tu. Payah tacok balek nyan. Oh, lôn lawan, meunyoe lawan dua boh risiko, meunyoe hana balek bumi keudeh u Jawa. Kubi tiket, hana kuyue jak ngon silop, ngon kaki tho. Hai tanyoe kana nanggroe, tanyoe ka berkuasa, tho kami lawan. Ilah broi. Nyan droenyoe keulapoh tu wata meurupah-rupah keudeh. Jadi ketika aneuk yatim prang bunoe, aneuk inong balè prang bunoe, pat imeuduek, miak duek meulasah, ipicrot lé Teungku Imum. Imeuduek meuseujid, ipicrot lé bileue. Meunyoe hana tapeugét sistem keadilan lagèe nyoe, tho pike ata nyan. Ilôn kon lôn sombong lôn peugah bak ureueng droeneuh kan. Kon lôn peugah, "Oh, droeneuh carông that." Hana. Jeuet tadebat ata nyan, dak ngon Teungku pike, oh, ma beutôi. Kadang Teungku lheueh geubaca bak kitab ka tuwoe, karena hana geujép vitamin kan. Suplemen hana geujép. Geujép kan bandret dua ga taho ka keureung haba ka geuaéh. Singoh geubaca ata kitab tai peugah lé Jawa buku kuneng. Hantar dong peugah bilik. Ya. Jadi nyoe penting bagi ureueng Aceh. Bèk takorbankan perjuangan, watèe lheueh Aceh merdeka singoh, tapeukekal harta-harta perampok uroe nyoe keureuja saban ngon PKI nyan. Ampat. Oh, piôh-piôh lé. Insya Allah lagèe doa panyang umu tu. Eh? Nyan Muhammadun jeuet tapeubèrèh. Bila peureulèe teupèh tamè syekh nyan imum Makkah Mukarramah keunan u Aceh nyan. Neupeuteupat teuga Teungku. Meunyoe ureueng nyoe hana muphom, neupeuphom that. Ha, ilôn pasti nyan na pikeran lôn, payah tacok Teungku Imum di Arab. Untuk ta-translate dalam bahasa Inggris atau dalam bahasa Arab keu ureueng Aceh. Sabab hana geuteupeue cit ureueng geutanyoe geupeugah droe geumalém bahasa Arab tan jeuet. Geutanyoe hana malém bahasa Arab jeuet teuma tu. Nyang bahasa macam bahasa, maka peugah nyan bak ureueng Aceh. Pandai gak deungoe. Nyan jih ka jeuet keu kafé, keu geutanyoe nyoe ka beungèh geutanyoe, Isa Sara ateueh rueng geutanyoe jih jih. Tapi hana peue-peue. Jadi menyangkut dengan nasionalisme, nationalization ni kan, dan menyangkut harta pusaka, perai bunoe, nyang keu harta rampasan perang. Nyan per detik ureueng Aceh kaya raya. Nyan harta nyan mantong, galom tacok dalam bumoe. Peu keu gas, peu keu minyeuk nyang uroe nyoe di Aceh Timu neukalon nyan. Mubhop-bhop iteubiet minyeuk. Tho peugah Aceh hana kaya. Mang gara-gara diurus lé lamiet Belanda nyang buet cit rhah pingan jih, ngon buet peuteupat keubon, ka ada aman nanggroe cangguai nyan. Mana nanti cangguai pih kai peuraja lé lamiet Belanda, lé apa Aceh nyang ka jeuet lamiet Jawa. Ilôn lôn peugah haba lagèe nyan, mangat deungoe ureueng laén, hei, jipeugah deungon kai-kai. Itu pemerintah. Na pemimpin. Puah, baba. Pandai pemimpin di Aceh. Ya, ya, ya. Jadi, persoalan Aceh nyan, nyan ubit-ubit that. Sabab tanyoe kan penduduk ubit. Nyan meunyoe takingon singoh, sistem supaya ureueng Aceh bèk diberontak terhadap sistem negara Aceh. Tanyoe tapeugah federation, jeuet cit pakon jeuet. Hak pusat diurus 20%, nyang laén tabri kebebasan keu wilayah-wilayah di Aceh nyan. Pakon jeuet, nyang penting kan bèk dawa, nyang penting nanggroe makmu, ureueng beuseunang. Ijak haji dikelola lé sistem manajemen haji. Ha, tapeupré. Ha, masyarakat. Ha, pokok jih ureueng Aceh nyan hana lé, apa kheun istilah jih, luweue dalam nyan jeuet geugantoe siuroe lhèe go. Bèk geugantoe luweue dalam. Lhèe uroe sigo, tabalek, siuroe lhèe go. Gantoe luweue dalam. Pakon? Nyak seugar bacut. Bèk cueng. Nyan mamandum dayah, mamandum meuseujid, geuculok jaroe teubiet ie, hana geujak puka ngon kran, geutarek jaroe hana, pakai sistem sensor mandum. Bah teukeujot geuh ureueng Aceh sigo. Ha, di data meuseujid nyan, ha, uroe Jumat nyan pajoh sie beulangong mandum, kuah beulangong. Pané atra negara abi, pakon jeuet. Online bajèe gantoe sinan laju, bajèe kami sinan, meureutoh boh, meuribèe boh tatiek nan lantong nyan. Hana islah meurupah. Peue Jawa nyoe? Bubu muloi meurupah, meudodogom itrom-trom. Kadang na bak TikTok dah. Jadi rata meuseujid nyan taservis. Di dalam meuseujid nyan na teumpat lagèe asrama. Meunyoe na musafir trok dari luwa nanggroe, na di Aceh. Lhèe uroe tapeupré mandum. Jadi lagèe hotel tapeugah di meuseujid nyan. Na teumpat, ruangan pendidikan, ruangan meeting, ruangan rapat, macam tapeugah inan, teumpat eh ureueng. Jadi meuseujid nyan hana jak gunci jih, sabab nyan kon gudang, nyan rumoh Allah, 24 jeuem teubuka. Pané ceumeucue ureueng mamandum ka makmu lagèe ceurita uroe nyoe di Uni Emirat Arab, di Qatar dan di Dubai. Tatiek moto Ducati yum 25 miliar hana cocok bak binéh jalan. Karena mamandum ureueng na moto, moto mewah. Di Aceh lagèe nyan tapeugah, soe ceumeucue. Meuseujid 24 jeuem hanjeuet gunci, soe nyang gunci kukok bak jaroe. Keupeue gunci meuseujid? Keupeue meuseutip nyan nyoe jih rumoh na bak droe, mudu ureueng ka kaya? Keupeue, pané na ceumeucue lom? Nyang tajaga bèk jak Jawa keunan jak toh ék. Empat orang. Ha. Nyan beumantap perbatasan geutanyoe. Meunyoe perbatasan Aceh tu tajaga ngon peue? Ngon teukanan listrik, 100 radius meter kan? Hanjeuet tamong, meutreut-treut badan. Keupeue jaga bak ureuëng ya uem bude na ya jaga perbatasan? Keupeue? Keupeue? Ngon listrik tajaga, ngon sinar ultraviolet nyang ke luar biasa lah, untuk tapeugah pakara teknis nyan, ka. Ureuëng Aceh bila pulai hana ya peugah bujuk keu tentera, keupeue tentera? Itu jaga mantong nanggroe tanyoe bak sisim jih. Sabab nyoe pesawat Aceh singoh nyan talising mandum, hana tabloe. Supaya pakon? Meunyoe tabloe, geutanyoe maintenance peue? Maintenance peue dah? Maintenance tu bos. Alah. Bos peue maintenance? Lalu ho tu gos ka? Oh, na kegiatan maju. Na run telepon. Maju. Nan jojo. Maintenance nyan peue ka belek beuh ketua punya. Oh, dah. Jadi meunyoe tabloe pesawat untuk penerbangan Air Aceh nyan singoh. Nyan talising mantong bak perusahaan Boeing di Amerika dan Airbus di Jerman. Jadi, tanyoe 6 buleuen tiga tatuka pesawat nyan, kon tabloe. Talising, tapinjam, tabayeue sewa. Sisim jih hana bloe, meunan cit, macam-macam. Hana bloe wajih, bèk tabloe. Ha, meunyoe tabloe, tanyoe. Meunyoe meuteut buna tentera nyoe, buna tentera jih. Tanyoe mamandum Aceh nyoe wajib militer, bèk peugah. Ha, tentera na padum droe mantong reguler. Jadi, pertahanan di luwa tajak jaga bak negara rayeuk yang dijamin bahwa keamanan lagèe peukheun Singapura uroe nyoe. Nyan kan dijaga lé Amerika awaknyan. Toh kami ganggu. Lagèe droeneuh pelara ase na tujoh boh sampai rumoh. Toh kami ganggu. Meunyoe neujak jaga keu droeneuh, aneuk droeneuh jak dong bak binéh pintoe, pajan nikmati kemewahan nyan mah. Ampat. Meunyoe ureueng Aceh ka beujeuet keu tentara keupeue, am deh ji uem inoe teubiet aneuk. Nyoe ya uem budé pane teubiet aneuk. Ampat. Trok keunan. Jadi kesejahteraan bangsa Aceh nyan harus ditata secara hukum Islam yang sifat jih pera'i. Harus na modal dasar jih. Ketika ureueng Aceh nyan ka berbisnis lagèe bisnis ureueng Arab, ka dipeugöt perusahaan nyoe jih, nyan dilindungi oleh hukum yang jelas. Kon hukum pura-pura, ya peugöt na KKN inan, hana corruption, collusion dan nepotism di sinan. Ha, lôn kira lagèe nyan, ureueng droeneuh tetap semangat dan istiqamah.